ହ୍ୟାଲୋ ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍, ଦେଖୁନ୍, ଡେଲି ଡେଲି ନିକେ ଇଟା ଇଭିନିଂରୁ ଷ୍ଟାର୍ଟ କରୁଛେଁ ଭିଡ଼ିଓ, ଆଉ ସିଧା କିଚେନ୍‌ରୁ ରାନ୍ଧବାର୍‌କେ ବି ବସିଦେନି ନ। ଆଉ ଖଟା ବସେଇଛେଁ, ଭାତ ବସେଇଛେଁ, ଡାଲି ହେଇଗଲାନ, ମୁନଗା ତରକାରୀ ବି ହେଇଗଲାନ, ଆଲୁ ଭାଜି ଦେନି ନ। ଆଉ ଯାଏସିଁ ଫାର୍ଷ୍ଟ ଗାଏମାନକେ ଟିକେ ନିକେ ଏଇଟା ସେ ପନିପରିବା ଥିଲା ଚୁପା ଗୁଲା ନିକେ ଦେଇଦୁଆ ଯାଏସିଁ। ତାରପରେ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଦେଖାମି କାଣା କରୁଛେଁ କାଣା, ଆପଣମାନେ ଭିଡ଼ିଓରେ କଣ୍ଟିନ୍ୟୁ କରୁନ୍। ଦେଖିକିନା କେନ୍ ସାଇଡ୍‌ରେ ଫେର୍ ପ୍ଲାଷ୍ଟର କରିଛନ୍, ନି ଦିଅନ। ଜହ୍ନ କେତେ ସୁନ୍ଦର ପୁରା ହୋ, ମସ୍ତ ପୁରା। ହ୍ୟାଲୋ ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍, ଦେଖୁନ୍, ଇଟା ନିକେ ନେକ୍ସଟ ଡେର ଭିଡ଼ିଓ। ବାକି ନିକେ ନାସ୍ତା ନୁସ୍ତି କରିକିନା ସବୁ କାମ୍ ଧାମ୍ ସାରିକିନା ଇଟା ରାନ୍ଧି ଦେବି ଦେଇଦେନି ନ। ଇଟା ଦେଖୁନ୍ ଆମିଲା, ବହୁତ ଦିନ ପରେ ଟମାଟୋ ଆଉ ବାଇଗଣ ଦେଇକିନା ଇଟା ଆମିଲା ବନେଇଛେଁ, ଆଲୁ ଭାଜିଛେଁ, ଆଲୁ ଚନା ତରକାରୀ ବନେଇଛେଁ। ଆଉ ଯେ ନିକା ଆଜି ତ ମୁଇଁ ସେ ଯେନ୍ କଣ୍ଟେନର୍ ମଗେଇଥିନି ସବୁ ମସଲା ମସଲି ରଖବାର୍ ଲାଗି, ତ ମାସେ 1.5 ମାସ ହେଇଗଲାନ, ନି ରଖିଥାଇ ବେଲେ ନିକେ ଇଟା ଆଜି ବାହାର କରିଦେଇଛେଁ, ରଖ୍‌ମି ବୋଧେ। ତ ଇଟା ଦେଖୁନ୍, ସବୁ ଇଟା ଭରି ଭୁରା ଦଉଛେଁ ସବୁଥି, ଯେନ୍‌ଥି ଯାହା ରଖବାର୍ କଥା। ଆଉ ଇ ଡବାମାନେ ସବୁ ସଫା କରିକିନା ନିକେଁ ଆର ଡବାମାନକେ ଯେନ୍ ବଡ଼ ବଡ଼ ଡବାରେ ରଖା ହେଇଛେ, ହେଥି ଇଥି ଚେଞ୍ଜ କରିଦେମି। ବାକି ଆଜି ଫାର୍ଷ୍ଟ ଇଥିମାନକେ ଫାର୍ଷ୍ଟ ରଖିଦେସି। ଆଉ ଯେନ୍ କାମ୍ ନିକେଁ ସେ ଦିନଟା କଲେ ଯାକି ହଉଛେ, ନି ତ ପୁରା ରହିଗଲେ ରହିଯାଉଛେ ହେନ୍ତା। ଇଟା ଯେନ୍ତା ନିକେଁ ମୁଇଁ ପୁରା 1.5 ମାସ୍ ହେଇଯିବାନ ମଗେଇଛେଁ, ବାକି ନିକେଁ ରଖି ନି ପାରୁଥାଇ। ହେଥିର୍ ଲାଗି ନିକେଁ ମାନେ ଆଜିର କାମ୍ ଆଜି ଏକା କରବାର୍ କଥା। କାଲି କାଣା ହେବା କେତେବେଲେ କିଏ ଦେଖିଛେ? ମୁଇଁ ତ ପୁରା କଧରି କଧରି ବି ନି କରୁଥାଇ, ଆଉ ଖରା ଲାଗି ଗରମ୍ ଲାଗି ବି ନି କରୁଥାଇ। ଆଉ ତାର୍‌ପରେ ଆମ ଘରକେ କୁଣୁଆ କୁଣୁନି ଆସିଗଲେ, ଏନ୍ତା କିନା ନିକେଁ ପୁରା ବିଜି ରହିଗନି ବୋଲେ ନି କରୁଥାଇ। ଆଉ ଘରକେ ନିକେଁ କିଏ ଗୁଟେ କୁଣିଆ ଆସିଲେ ନିକେଁ ଏସବୁ କରବାକେ ଭଲ୍ ବି ନି ଲାଗେ। ତାଙ୍କର୍ ସାଙ୍ଗେ କଥାବାର୍ତ୍ତା ହେଇକିନା ରହବାର୍‌କେ ଭଲ୍ ଲାଗ୍‌ସି। ବାକି କାମ୍ କରବାର୍‌କେ ବାଧ୍ୟ ଆଏ, ଯେନ୍‌ଟା ରନ୍ଧା ବଢ଼ା ଇଟା ସେଟା କରବ। ବାକି କାମ୍ ଧାମ୍ ନି କରବେ, ରନ୍ଧା ବଢ଼ା ନି କଲେ କେନ୍ତା କିନା ହେଲା ଖାଏବ? ବାକି ସେମାନେ ଦିନେ ଅଧେ କେତେ ଦିନେ ଥରେ ଆସ୍‌ବେ, ଆଉ ଯେ ଇଆଡ଼ୁ ସିଆଡ଼ୁ କାମ୍ କରବ, ସେମାନକେ ଟାଇମ୍ ନି ଦେଲେ ବି ଭଲ୍ ନି ଲାଗେ। ବେଲେ ନିକେଁ ଇଟା ମୁଇଁ ପୁରା ସବୁ ରଖିଦେଇଥିନି। ଆଉ ଡବାମାନେ ବି ସବୁ ମଇଲା ହେଇଯାଇଥିଲାନ, ବି ନି ସଫା ସୁତର୍ ବି କରୁଥାଇ, ହେତେ ଦିନ୍ ହେଇଗଲାନ। ଆଜି ଏକା ନିକେଁ ମୁଇଁ କର୍‌ମି ଏକା ଭାବ୍‌ଲି, ଆଉ ରହିଗଲେ ରହିଯିବା ବୋଲି ନିକେଁ ଯେନ୍ତା କି ହଉ ଆଜି ହିଁ କର୍‌ମି ବଲି ଆଉ କନି ଆଉ କଲି। ଇମାନେ ଯେ ନିକେଁ ସବୁବେଲେ ମତେ କହୁଥିସନ୍, ମାନେ ଅଲଗାମାନକର୍ ସାଙ୍ଗେ କମ୍ପେୟାର କରୁଥିସନ୍, କଧରି ଦଉଛ, କିଛି ଗରମ ଲାଗି କରବାର୍ ନି ବୋଲି। ବାକି ନିକେଁ ମୋର୍ ଦେହି ଠିକ୍ ବି ନି ରହେବା ଜାନୁଛନ୍, ବାକି କମେଣ୍ଟମାନେ କରୁଥିସନ୍, ମଜାକ୍ କରୁଥିସନ୍ କି ନି କରବାର୍ କାଣା ବୋଲି, ନିହେଲେ ହେନ୍ତା ନି, ବୁଝି ପାରସନ୍ ସେ। ତ ମତେ ମୋର୍ ବହେନ୍ ଏମାନଙ୍କର ଆଗେ ସମସ୍ତଙ୍କର ଆଗେ ନିକେଁ କହୁଥିବେ, କିଛି କରବାର୍ ନି ତୋର୍ ନାନୀ, କଧରୁଛେ, ଖାଲି ରାନ୍ଧୁଛେ, ଖାଉଛେ, ଆଉ କିଛି କିଛି ନି ବୋଲି। ବାକି ନିକେଁ ଏକା ଥିଲେ ବହୁତ୍ ହେଲ୍ପ କରସନ୍। ବୋଇଲେ ଇଟା ନିକେଁ ସବୁ ଡବାରଟା ନିକେଁ ଭରି ଭୁରା ଦେମି କହୁଛେଁ। ଆଉ ମୁଇଁ ବି ନିକେଁ କିଏ ଗୁଟେ ଆସିଯିବା ବେଲେ ନିକେଁ ମତେ କିଛି କାମ୍ କରବାର୍ ଲାଗି ଭଲ୍ ନି ଲାଗେ, କେନ୍ତା ଯେ ତାଙ୍କର୍ ସାଙ୍ଗେ ବସିକିନା କଥାବାର୍ତ୍ତା ଲାଗ୍‌ସି, ଏନ୍ତା ଲାଗ୍‌ସି। ଆଉ ଘରକେ ଛୋଟ୍ ଛୁଆମାନେ ଆସ୍‌ଲେ ତ ନି କହନ, ବହୁତ୍ ମଜା ଲାଗ୍‌ସି। ମୋର୍ ଭଞ୍ଜା ଆସିଥିଲେ, ତାପରେ ମୋର୍ ଭଉଣୀର ଛୁଆ ଆସିଥିଲା ବେଲେ ନିକେଁ ତାଙ୍କର୍ ସାଙ୍ଗେ ଟାଇମ୍ ସ୍ପେଣ୍ଡ ହେଇଯାଉଥିଲା। କେନ୍ତା କିନା ସକାଲୁ ରାଏତ୍ ହେଇଯାଉଥିଲା, ଜାନା ବି ନି ପଡୁଥିଲା। ଆଉ ସନ୍ଧ୍ୟାରେ ତ ହେନ୍ତି ସବୁଦିନ୍ ଆମେ ନିକେଁ ପୁରା ଯେନ୍ 5-6 ଦିନ୍ ସେମାନେ ମାନେ ରହିଲେ ସବୁଦିନ୍ ମାର୍କେଟ ବୁଲି ଆସୁଁ। ରାତିର୍ ଖାନା ତ ବହୁତ୍ କମ୍ ନେଇଛନ୍ ବେଲେ ନିକେଁ ହେଥିର୍ ଲାଗି ନି ବି କିଟା ରଖାରଖି କରୁଥାଇ। ତ ଦିନେ ଦିନେ କିନା ଏଟା କପଡ଼ା ଲତା ସଫା ସୁତର୍ ସବୁ କରିଦେନି। ଆଉ ନି ବି ସରବାର୍, ତାର୍ କପଡ଼ା ଲତା ସଫା ସୁତର୍ ଅଛେ, ତା କରିଦେମି, ଅଲଗା ଦିନେ କର୍‌ମି। ଆଜି ଟିକେ ବାଦଲ୍ ପାଗ କରିଥିଲା, ବର୍ଷା ବି ଗୁଟେ ଗୁଟେ ଡ୍ରପ୍ ଦଉଥିଲା ବେଲେ ନିକେଁ ନି କରି, ତ ଅଲଗା ଦିନେ କର୍‌ମି ନ ଭାବ୍‌ଲି। ଆଉ ଆଜି ଇ ଡବା ଡୁବିରେ ସବୁ ସାମାନ୍ ପତର୍ ରଖିଦେସି, ତାର୍ ବାଦ୍ ଯାହା କରବାର୍ କଥା କର୍‌ମି ବଲି। ଆଉ ହେଥିର୍ ଲାଗି ଏକା ଜଲ୍‌ଦି ଜଲ୍‌ଦି ରାନ୍ଧି ଦେଇଛେଁ। ଗାଧୁଆ ନି ତ, ରାନ୍ଧି ସାରିଲେ ନିକେ ଗାଧେଇ ଗୁଧା ଦେମି। ଆଉ ଯେ ଆଜିକା ତ ଦେଖେଇଦେନି କାଣା କାଣା ରାନ୍ଧିଛେଁ କାଣା। ପାତଲଘଣ୍ଟା, ବାଇଗନ୍ ଦେଇକିନା ଆମିଲା। ଇଟା ନିକେ ଆମର୍ ବଲାଙ୍ଗୀର ଆଡେ କରସନ୍। ଇଆଡେ ତ ନି କରନ୍, ଇଆଡେ ବେସର ଦେସନ୍। ଇଆଡେ ତ ମୁଇଁ କେବେ ବି ନି ଦେଖବାର୍ ତେଲ୍ କି ହେନ୍ତା କିନା କରବାର୍ ତେ। ଆମର୍ ବଲାଙ୍ଗୀର ସାଇଡ୍‌ରେ କରସନ୍ ହେନ୍ତା, ବେଲେ ମତେ ନିକେ ବହୁତ ପୁରା ଯେବେ ଘରକେ ଯାଇଥିନି ହେବେ ଖାଇଥିନି ବେଲେ ଇଚ୍ଛା ଲାଗଲା, ତ ଆଜି କରି ପକାନି। ତାପରେ ଆଲୁ ବି ଟିକେ, କଞ୍ଚା ଆଲୁ ଟିକେ ଗୋଲ ଗୋଲ କିନା କାଟିକିନା ଭାଜି ଦେଇଛେଁ ଆଉ ଚନା ତରକାରୀ ବନେଇ ଦେଇଛେଁ। ଖାଇଲାକେ ପାପଡ଼ ବି ଛାନମି, ମସଲା ପାପଡ଼ ଛାନମି ବୋଲି ମସଲା ପାପଡ଼ ବି ମାନେ କହୁଛେଁ। ଆଉ ଯେନ୍‌ମାନେ ମୋର୍ ଭିଡ଼ିଓରେ ନୂଆ ଅଛନ୍ ନିକା, ଲାଇକ୍, ସେୟାର, ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରି